Anga custom kal·aha. Ian angni custom skanggipa video-na kal·a ong·a. Na·simang namnikenchim ong·ode subscribe ka·bo mo ripengrang. Ka·sijaoba nibatrangaha ianode ia angni gameplay-de. Na·simang gitalgipa manderang ong·enchim ong·ode angni channel jakso bek makan. Dakle phone lag ong·a mo. Kal·aia indiba mobile lag ong·a bade kal·aia mo ripengrang. Phone lag ong·a daklera. Na·simangba angming kal·na sikenchim ong·ode, kal·na gita man·aigen. Na·simang angming kal·na sikenchim ong·ode, one versus one kal·na gita man·aigen. Dakle phone lag ong·a mo. Indiba. Nibo. Subscribe aro like ka·na gualnabe mo ripengrang. Lag ong·a mo watcha mo phone dakle smooth ong·sang jachim eba. Sawarang kal·na sikenchim ong·ode, ba angni bimung dakimung Facebook-o search ka·e niaibo, aro comment ka·atbo, anga kal·na gita man·aigen. Kal·na sikenchim ong·ode, angni kal·na sikenchim ong·ode, one versus one kal·na sikenchim ong·ode. Na·simang anga nibo mo, anga, wait, anga kal·aengo lag ong·a eba, ade kal·aia jokna. Ia part-o anga flick ba ne, nibo ne. Da·o ne. Ia part-o anga biko misili kugen. To, ia gita ia dakpemang, ia gita ia dakpemang, goataia no. Khatam. Mobile lag ong·e dongengira dakle. Name kal·achimba. Dakle mobile lag ong·a. Man·chakjaenga phone-an. All that work with the Mambas paid off. List lego sanggen ado. Me·chik character-chide bang·e kal·na gita man·ja ripengrang. Indiba kal·aia gisep gisepde da·o dake. Indiba me·asa character-chi kal·o changbata mo an·tangde. Na·simang maidaka na·simang comment-o aganatpabo. Me·chik character-ko mitamde janggi nombata na, de, janggi tapsinte, gitchakni oba. Indiba me·asa character-chi kal·oa changbata. Ia part mai system-o goataia. Head nangbreja mo, amprang salini goataia. Red dot nangsija saldode head ibreja. Ramram mari de head ija. Tengok.